Ba ko ole dadinggu, takalada ate, bata bapiana ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB Sumba Panewe Wejewa. Toma nda tarenge po ne li'na Morinda Yesu Karistu, mai nda kata sembayang, dengi petulu pagata awali bara Nyau Amatua. Sembayang. O Allah Mori ma nina surga dana, amanawara kaluluwa mangga samme ata pia ne ponu tana, langgo kopo kama rawing kindanduwa, mana mangeddai sala bokala parawi ma. Taka ne manawara Mori, na luwa langtaka ngge. Bamuyama ngkama, tilu toleka ma. Ne baina Mori kama renge na li'na lunggu lima. Madengi petulu wali Nyau Amatua, kana tulu mangga, kana manawara ngga. Ka ina mene li'mu parenge ma, mabonda lawe ate tana ma, mono kama wai kungge, mama kako we, tilu toleka ma iya bu'ata, iya bu'ata. Limanggu Ama rengi ki ma tabaya ma, wa ut mersala bokala parawi ma, pangarna Ana Manemu Yesu Karistu, penengge sembayang. Amin. Ole dadinggu ngarakua, li'na Miyori parengenda ne loddo tadeke wa'i wali buku renungan Wasiat, judulnya lunggu ina, Ninnona Y'Alla. Tadeke wa'i wali surata uluna, surata kaiyana pa'ama Rasul Paulus, kawuku 1, mata 3 dukini mata 10. Na pakananu na baina ne'e, tadeke wa'i wali mata 6. Lunggu ina na li'na Miyori parenge. Lunggu bainda kongge, tilu toleka ma samme mapaiya denga ni Y'Alla. Taka ba enga kongge bata rawi ngge akapotana, takawoloka tekindua nda mono nda tarawi kingge ne atena. Ba ko ole dadinggu, ba tapaiya denga kona ata papa aka nda, tapoda ngge mono nda tapoda kingge, ngautana na ata, atama kainda toleka nda. Na luwa pangungge, tapoda ngge mono inda, ne ito ne ninno nanda na ata papa aka lunggu baina. Ne ainana na tuba we baina kowe. Mono ngarakua ata na li kaiwe ne ainana. Kanyaka ba wa'iku ata ateki we, kupaiya denga ni Y'Alla aina, taka ba enga kongge bana rawi ngge papawili kapota ndanduwa, ba deku kongge tekindua na mono nakawoloka. Ne paiya denga ni Y'Alla aina, pola baina we, wa'ingge paiya ndambiata ata pia mono Y'Alla. Ina we, na Y'Alla na tamakua na we ngaradukka kawodeka mono toleka na na ata pia. Oro ainana, na poda ngge mono inda, ne ngautana Y'Alla apawesi, na dou kuwai na ata ainana. Nyaba na ata aengana apatu we, mono akarawa we ne toleka asingira. Ainana ama tulisa ne surata Imamat, kawuku 11, mata 2. Lunggu aina, singirau, orona ne Yowa Mori Y'Allamu singira. Ole dadinggu, kanyaka daiki ata ateki we kupaiya denga ni Y'Alla aina. Taka aengana bana pakako we ne parawi kapota mono nda kailana, parawi bokala paina. Ne li'na Miyori parengenda ne baina ne'e. Na yanda iya lara wuku na papande denga nda, apa bata paiya denga ni taka ni Y'Alla, wali kalaki ate nda, mono inda ki. Iya kido ngge, mono iya kido lara papande wa'i nda, bata toleka mangewala dana, maka ba kapota dana we. Ne bata karawa we toleka asingira. Maka bata pakako we toleka parawi bokala nda kailana. Nyaki do. Bata dongge ne toleka paiya denga ni Y'Alla bainda na, na panggai dongge ito ne ninno nanda Maromba Allah. Amin. Mai nda kata sembayang. O Allah Ama ma anena surga dana. Mapamalangi'u ne baina ne'e, orna ne li'mu Mori, na pamangewala ma ate ma papangeda ma. Ngga'i nambu kama paiya denga taka ni Y'Alla, pama pakako we ne mori pama. Pama paiya denga kunggu Mori, ngga'i nambu kama marongge, kanda marawi kangge ne pawili bokala nda duwa. Kama singira la, wali kalaki ate iya bu'ata, iya bu'ata. Tulu ma, wai ni Ngaumu Amatua, kama pakako ko we ne li'mu, iri toleka ma iya ata, iya ata. O Allah Ama, renge ki ma tabaya ma, wa ngarna Ana Manemu Yesu Karistu, mapenengge tabaya. Amin. Ole dadinggu, nduka kina li'na Miyori parengenda ne loddo, nda bula kangge like we, subscribe, mono pangindigi, paratu ngge bara ole dadinda wadeka. Oro aina kaina, ba ko ole dadinggu, tadana bana mono tamarenga denga bangge ne YKB Sumba, bata talara ngge ne li'na Miyorinda Maromba Yesu Karistu. Maringina.